Skangther bo joto no Chubagra Jisu Khristo ni mmung khe khaphang khakchangmo mai hoihphi ou. Akhe tini yo chung Isor ni khupor kaham no chung thai thai ni pore ye khnalai na. Akhe taoh wo chung Bible nainaima khe Mark bsong 13 mtang tang thamma ni sing yo chung je gothe monjra wo chung pore ye khnalai na. Aro ni kongkhruh soi yagmo khe khokchumo bai kekto hingmo ma sei. Akhe tin number ni sing chung pore khlai na je gothe monjra wo. Abo ni bung abo kuarenouh naihoihmo bkha Olive hathái yo achouh ye khe Pitor, Jakob, Johon akhe Andrea bung no alka khe kau swunng ha, Chung no sagra di, bo joto brephuh wo ongphai ong nai, akhe bo joto ongphai yag naima ongphuh le tma tma mare le nuh yag nai? Akhe Jisu brao no sa ni raisa ha, Nai di, keha pho nrao no lama kroi rimai yamo dei khe tong di. Brouh gbangma se, ‘Ang se Jisu’ hing ye aini mmung wo phai nai sei, akhe brao se nrao no lama kroi ri nai sei. Akhe chubaklaimo ni sari bai kchal wo abo dei ni khupor khna phuh wo bkha thotha ta chá di. Bo joto le je khe pho ongphai nai. Himba thaohmo sal le ong ya kho ong nai. Tma hing khe, jati bai jati phehlai nai, akhe krungha ni brouh bai tre krungha ni brouh phehlai nai, zaga zaga wo banglaiphai nai, asari ong nai. Himba borao le kosla mai yag naima ni raisamo sei. Himba nrao sasaoh ni baoh ye tikna ong di, being nrao no rom ye dorba wo bahcha ri nai sei, akhe nrao no kthumnouh rao wo choh ye bú yag nai. Akhe aini baoh ye nrao hatuinai rao bai raja rao ni buskang wo aini kautma no sakhnari ni ma bahcha nai sei. Akhe Isor ni kautma kaham se skang joto ni thing yo ma kchaih rigra nai sei. Akhe being nrao no bichar ni baoh wo rom tuinang khe, nrao tma no sa yag nai, skang choung ye ta uana di. Nung arphuh tma sa yag naima bkha wo klái, abo no se sa di. Tma hing khe, abo nung sa mi le ong nai ya, himba Phola Kthar se sa nai ong nai. Akhe takhunoi se being no rom ye yaphaih ri ye mthoi ri nai, mpha pho bsa no khe nai, akhe bsa rao pho mma-mpha rao bai phehlai ye mthoi nai. Akhe aini mmung ni baoh wo nrao joto bai naisleh yag nai. Himba paithaohmo sal souhri ye jrom se souhmai nai brouh no le Isor drao nai. Bo suh no ong só, sasro kthar purmo chini joto ni sahka wo Isor archiba kplung khe ri no ong se thou. Khakchang ha.